दाई जी, ओ दाई जी। अरे कई करे मारे, अदरे पड़ के कई मारे को के मारे? अरे दाई जी, तम यहाँ की जगह सो रिया है, सारो गांव सोयाबीन की बोनी कर रियो हैगो। अपन कदे करेंगे सोयाबीन की बोनी? अपन बाद में करेंगे नी, तो अपना सोयाबीन बाद में कटेगा, फिर लसन कदे बोएंगा? अरे हाँ रे, मैं भी यही सोच रियो थो कि अपन सोयाबीन कदे बोएंगा यार, और यही सोचते सोचते म्हारी कदे नींद लग गई, म्हारे मालम नी पड़ी। वो तो अच्छो रियो, तूने म्हारे आके उठा दियो, नी तो म्हारे तो असो लगे सोयाबीन कटने में म्हारी नींद खुलती। अरे दाई जी, तम भी कसी बात करो यार, कुंभकर्ण की नींद सोता गई कई तम? तम तो या बताओ म्हारे, सोयाबीन की बोनी कदे करां अपन? अरे नाना, अपना कने बीज की सोयाबीन तो है नी, नी तो अपन है नी गांव का पेला ही बो देता। अपन ने पेला ही तो बेच दी, अब कई बोए अपन यार? अरे दाई जी, अपना कन सोयाबीन नी है तो कई हो गयो, अपन गऊं बो दां, अपने बोनी तो करनी है। अरे बेंडी औलाद, कई पागल हो गई कई तू? सोयाबीन का टाइम पे सोयाबीन ही बोएंगा, के गऊं थोड़ी उगेगा? अरे तो दाई जी, फिर कहाँ से लाए बीज की सोयाबीन यार? अरे हाँ यार नाना। अरे सुन, अरे एक आइडिया आ गयो, सुन। बात तो सही है। ठीक है दाई जी, तो अभी चलां के म्हारे लिए लड़की देखने? हाँ चल, अभी चलां। चलो। राम राम भैया जी, राम राम। जय राम जी की भैया, जय राम जी की। बैठो, बैठो। कई पाणी मंगाऊं मैं? अरे पाणी आणी तो रेन दो, पाणी तो हम पी के आया, तम तो नानी का बता दो कहाँ है। अच्छा, नानी के बताऊं मैं? हाँ। रुको, आए थोड़ी देर में आयो। हाँ, ठीक। और कई भैया जी, सोयाबीन बो दी? अरे हाँ भैया जी, अपन ने कल ही अपनी सारी सोयाबीन बो दी और थोड़ी बच गई थी, वो आज बो दी अपन ने। अपन है नी बोनी से बिल्कुल फ्री हो गया अबे। अच्छा, तमने सारी जमीन बो दी है? अरे दाजी, उनसे पूछो नी, कदी उनकन बची होएगी बीज की सोयाबीन तो अपन ले ही चलांगा। अरे थोड़ा तो जा, धीरे धीरे सब पूछ लूंगा यार। तो भैया जी, नानी आनी कहाँ है? उके बुलाओ नी। अच्छा भैया जी, नानी के बुलाऊं मैं? रुको बुलाऊं मैं। अरे बेटा जमना, ओ जमना, ले बेटा नाश्तो लेके आ तो ई पावना होना है, इन सरू। रुको भैया जी, आती होएगी वा। बस भैया जी, नानी आती होएगी नाश्तो लेके। लो भैया जी, नानी आ गई नाश्तो लेके। बेटा दे दे इनके। लो भैया जी। लो खाओ, दाजी, खाओ। थोड़ा कोना सरको। लो भैया जी, खाओ। खाओ। ले मुंडो बताई नी। अरे खाए नी रे। अरे दाजी, पहले म्हारी होने वाली घरवाली को मुंडो तो देख लूं मैं। ले मुंडो बताई नी थारो। अरे खाए नी के दन भर मुंडो देखेगो? हाँ दाजी, देख ली, देख ली, थोड़ी मोटी है पर चलेगी, कई दिक्कत नी, हम तो कर दो फिक्स। ले तू खाए नी, खा ले, खा ले। ये सारो खा जाएगी कई? ये बड़ी अच्छी बात कही है। तो बेई जी, हमारा छोरा के तमारी छोरी पसंद है, तमारे हमारो छोरो पसंद है कि नी? अरे बेई जी, म्हारे भी तमारो छोरो पसंद हैगो। अच्छा, पसंद है? तो अबे तो बेई जी बारिश लग गई यार, अपन है नी दिवाली बाद ब्याव को सुदाव पड़ांगा। तो बेई जी, मैं यूं कह रियो थो, तमने सारी जमीन बो दी, थोड़ी बहुत सोयाबीन बची होएगी नी? अरे हाँ बेई जी, हमारी सोयाबीन बची है नी। अच्छा, तो यार थोड़ी बहुत तो में से हमारे दे दो यार, हमारी जमीन रह गई थोड़ी सी, वो बोआ जाएगी यार। अच्छा बेई जी, तमारी थोड़ी सोयाबीन घट गई है। अरे तम चिंता मत करो, अपना कन सोयाबीन ले जाजो, एक रिश्तेदार दूसरे रिश्तेदार के काम तो आए है। हाँ हाँ बेई जी, और सुनो, म्हां कने घरे एक भैंस बंधी है, मैं उके बेच के तमारे सोयाबीन का पैसा दे दूंवा। अरे बेई जी, तम है नी पैसा की टेंशन मत लो, तम तो ऐसा करजो, सोयाबीन काट लीजो और उके बेच दो, जेके बाद हम पैसे दे दी तम तोर का। तो ठीक है बेई जी, अब हम जाएं? हाँ ठीक है बेई जी। ले ले, म्हारा नंबर लिख, अपन दो फोन पे बात करांगा फिर। म्हारे कने फोन नी है। एक काम कर, अभी लेके आयो थो मैं आईफोन 14 प्रो मैक्स है, यो तू रख ले, मैं दूसरो लेम्मा। मैं लगा लूँ मैं फोन पे, नी तू उठा लीजे। हाँ, उठा लूँ मैं। ठीक है। हाँ। हाँ, सोयाबीन घरे पहुंच गई? हाओ, हाओ, हम भी आ रिया है। अरे बेई जी, जो अपन ने सोयाबीन पहुंचाई थी नी, वो घरे पहुंच गई है। अब हम जाए, उके बोएंगा हम। ले चला रे गाड़ी। अरे तो बेई जी, गाड़ी कां लेके जाओ तम? गाड़ी नी लेके जाए? अरे बेई जी, हम गाड़ी नी लेके जाएंगा, तो फिर हम जाएंगा काय से? या हमारी तो गाड़ी है। अरे बेई जी, जद तम यहाँ के आया था नी, जद ये गाड़ी तमारी थी, पर तमने वहाँ से 2 कुंटल सोयाबीन ली नी, तो ये गाड़ी अब हमारी हो गई है। जद तम हमारी सोयाबीन का पैसा दोगा नी, जद ये गाड़ी तमारी हो जाएगी, क्योंकि तमारे याद ही है, रिश्तेदारी अपनी जगह पे और पैसा अपनी जगह पे। अरे बाप रे, इको मतलब बेई जी, हम सोयाबीन का पैसा नी दांगा जब तक तम ये गाड़ी नी ले जान दोगा? अरे हाँ बेई जी, तमने नी बिल्कुल सही की, जब तक तम हमारी सोयाबीन का पैसा नी दोगा नी, जब तक तमारी ये गाड़ी नी ले जान दूँ मैं। तो सुनो बेई जी, हम नी रख रहे हो रिश्तो इस्तो, तमारी सोयाबीन हम ला दांगा और हमारी गाड़ी हम ले जाएंगा। और सुनो, तमारी छोरी के अभी हाल में ना आईफोन 14 प्रो मैक्स दियो 1.5 लाख को, वो और दिवा दो म्हारे। कई, तमने हमारी छोरी के आईफोन 14 प्रो मैक्स दियो, वो भी 1.5 लाख को? अरे तो हमने थोड़ी की तमार से, तम हमारी छोरी के मोबाइल दीजो, अब तम उके है नी भूल जाओ। अरे तो बेंडी औलाद, उके 1.5 लाख को मोबाइल देने की कई जरूरत थी हमारा बिना पूछे? अरे दाजी, तम घबराओ मती। बुलाओ नी तमारी छोरी के, म्हारो मोबाइल दिवाओ उसे 1.5 लाख को। अच्छा, तो तम ऐसे नी जाओगा, तमारो मोबाइल लेके जाओगा, है नी? अरे बेटी जमना, इनको 1.5 लाख को मोबाइल लेके आ तो थोड़ो। कई होगा दाजी, ये मोबाइल मांग रहे हैं नी, मैंने इनसे नी की तुम मोबाइल दो म्हारे, अगर इनने मोबाइल मांगियो, तो पावड़े घुसेड़ दूंगा। अरे दाजी, भले आज कई भी हो जाए, मोबाइल तो लेके चलांगा, 1.5 लाख को मोबाइल है म्हारो। कई तम ऐसे नी मानोगा, मोबाइल ले जाओगा? रुको, तमारो मोबाइल अभी हाल दूं मैं। अरे म्हारो मुंडो कई देखे, भाग, नी तो निपटा देगी वा। हाँ बेटा, लग जा, घर तक पीछे लगे, पीछे मत छोड़जे इनको, एक हाथ के निपटा दी।